Hunte a la pan in kisa hitin, tu zingkâl i kitaksa Sunday School ti ding ahi. Tu zingkâl i kimat ding dan uh ahileh, hun honna pauchapna ei nei piak ding Pi Chongneining ahi, ama le kipak um tak mai in, biakinn mun a hung tung ta, kipak um a. Thawlawm latna teu ei nei piak dingin Upa Kaitinthang ei la kisak piak intin, min lamna um intin a zaw leh i Sunday School kipan ngal ding hi. Sunday School ei la piak dingin i la gen taksa gual in i hotupa hi taksa halona ziakin hung pang theilo ding ahi, Pa Kapboi hung pang ding ahi ti chu i vak puan thei hileh phan. Tu'hin a masapen in bangma cheng i pat ma in i hun patna ding leh Pathian kiang ah kikolsakna ei nei piak dingin Pi Chongneining ama ko ngal hitiu. Pauchapna i nei ma un Bible châng ka lungthim in a um zing a, gen vak ing ka. Mika bung 7 châng 7-na chun, Ken vang Lalpa lam en zing ing ka tin, ka hukdamna Pathian chu ngâk zing ing ka, ka Pathian in ei ngaitha ding ahi. Lalpa en zing ah Lalpa ngâk zingte hi thei dingin Bible châng i vak gen hi chu Lalpa'n i chan chiat in ei maljawl piak ta hen la. Amen. Pauchapna nei hitiu. Ka kipâk ui Lalpa, mi genthei hing tâk lote nangma'n mal lei zawl a, ka khawtâng u le buaina bangma um lo in hun man tamte nangma'n ei musak chiat a, tu'hin Lalpa, la biak bûk ah la chate hung khawm thei ah nangma'n kamau lei pui ziakin ka kipâk ma mau a. Halleluia, halleluia. La min lopi chawi hen la, kipâk thu ka hun gen uh hi. Lalpa, ka kipâk na lawm lawm e, mi gentheite nangma'n lei sawmdawl to zel a tuni tiang ah. Mi tamtakte tuni hun a lungngai in va sam le tampi um in a, himaleh kei u ka hiu leh Lalpa, nangma pâk leh nangma chawihoi theina lai ding ah hun pha ka chan ziak un le la min lopi chawi hen la, kei na vel in kipâk thu ka hun gen ui. Lalpa, tuni hun a ka hung kimat diteu haw hi, Lalpa, la thu la la ka kipawlna diteu haw zosia le nangma la thagau ah ei pawl a, sunglam leh pawlam ah ei chawkbuai thei thilte ei dâldaw piak a, Lalpa, la thu in ka hung zil diteu haw leng an nangma'n, la la ditute le nangma'n la thagau hung thuam a, aw Lalpa Pathian, ngaitha dawk a na, chute'n le phatchuamna nei ngei ah ka ngaithâk theina ding un nangma'n kamau ei pui dingin le la panpina ka hun don kit hi. Aw Lalpa Pathian, lungsiatna la zangaina ding Lalpa, tu leng an ka hun mat diteu haw hitaleh, kondakte hitaleh, mipite hitaleh Lalpa, nangma'n la thagau ah ei pawl a phatchuamna nei ngei ah in lam i kile kit chiat thei dingin la khut in ka hung kikosak uh ahi. Ka kikhopnau hun chomcha sung a bul ah kipat a tawp chan ei matpi dingin bangkim ka bawlna taphot u la min lopina dingin ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hun niu ahi. Amen. Lalpa, la nasepna la thu mal hun zawl in. leh nasepna maljawl gual zuksak in. Lopina chêng na ngai hi kei u an maljawlna. Ama chun kipak ing ka, la sâng ka ti'n ei lungsiatna la, sakit zing sek ing ka. Ka gitlo zosia pawmang tai. Ka gitlo zosia tawh ka chia hi. Ama kiang ah chawl dingin ei tatdaw ziakin ama pâk ka, a pâkna la sâng ka. Ka nai cha kuan tiang in le pâk ka, thina a zaw tâk ziakin. Pâk zing tâng ka kumtuang gam tiang in, pâk tawp thei ta pua'ng ka. Kuale a hawlte ding mun a um, a nuam tapo hung unla, kipâkna kim chu koi in a um. La san pang hi ti ve. Pani la sa zo ta. Tuin a ban in chi hitin, thupuan hun hong ding hi, thupuan hun i hong sung in, nungak pani Fefen tawh Kimkim in thilpiak la khawmna hung nei piak leu phat e, a zaw phat ta la lantu ding upa Kaitinthang a kisak piak intin, thupuan hun department tin a kipat hetsak ding um leh vak puang ti. Okay. A um lo leh tu'hin kâl hi i local chairman pa in mithi gâl ah chia hi zan tâk pat in a buai a, local chairman bang ding kikhawm lo diu a i ti mai thei u. Ama hi insung mi lam thina tuak um ziakin ama hi a nupa na hung theilo dinmun in a um u. Nitâk lam chu a hung thei i kinêm a. Thawlawm i dawl sung in nitâk lam program di ve vak sulang ngal hitiu e. Nitâk lam dâk 6 leh kim puitu hi Pa Linlalsiam ahi, ama hi Aizawl ah hi dik in gang a nei ziak a zin ziakin hung pang thei pua. Nitâk lam puitu ding hi Pa Thansâng, Pa Thansâng in nitâk lam hun chau ei hung luapiak dingin ama i vak hetsak hintin, Bible simna i nei piak nungak Moinun Jem, ama hi Sunday school kai hi ding ahi, a chanaute nei la gen piak un la nungak Moinun nei Jem hintin, pâkna la ei sak piak dingin Pa Tikhaipi, local member hintin, Pathian thu in genna i nei piak dingin Evangelist Lalven, child promoter, EOC ahi, ama hi a sepna le naicha hi pan ahi. Child promoter i khawmpina lâk patna hi thalui kha hi, kâl khat kâl ni tabang sêm pan ahi ziakin ama hi tu zingkâl in i khanglai naupangte Sunday school lam ah ama'n hun mang ding ahi. Nitâk lam hi kochuamte tawh hun mang ding ahi ziakin a tam thei pen kikhawm i tin, pâkna la i sak piak ding kha a dang a um le le khawk pua'n tin, nungak ne nei, nungak tai thian nei le pâkna la khat i sak piak ding ahi ti kha i vak kihetsak kit intin, a dang sa ut i um le le a khawkna um lo ahi. Zia chu tu zingkâl i vak kihetsak thei hintin, thawlawm dawl a zo nai deu pua a. Zia masang chun thil khat a puang ngal ka la zo tau e. La zo le hung chawi leu chun phan e. A lantu ding hun pe ngal hitiu. Tu'hin kâl tiang ah maicham ah chawikhawm ding malsawmna kochuamte chung ei pe zingtu ka Pa Pathian min chawihoina dingin kipâk thu ka hung gen ahi. Tu'hin kâl hun a hin thawlawm jat chuam chuamte haw, chate kochuamte pat in chawikhawm hung um kit a Lalpa. Zia tak ah na mang hung chawikhawm thawlawm jat chuam chuamte haw hi nangma'n ei sukthiangtho piak ah, a mat ni bangkim ah mat ahi ah, thagau lam ah lawkna, kochuam ta ding ah malsawmna tamtakte ei tungtui thei dingin nangma'n ei sukthiangtho piak ah ei maljawl dingin ka Lalpa Jesu Khrista min in ka la na hi. Tu'hin min lamna, numeite zawi kimu lo ziakin, Moizem nun zi min hung lam piak le phan e. Ken hung lam ing ka tin, min lam zaw phat phat leh Sunday school hotupa Pu Kapboi a tawp tiang hun pedok ngal ding hita. Hanle, tu zingkal tiang ah Sunday school zilkhawm kit theina lai ding ah hun pha leh hun mantam ei pitu Pa Pathian a masapen in lopina chang ta hen la. Zani khan secretary pa'n hotupa pei lo ziakin, zing leh Sunday school hi nang lam ai le chin hoi lo ding em a ti khan, bang hem a la thuphat ding kha ka guai ziak inla, theina tiang tiang ah thiam in thiam ta lo le inle, lawi upate doisakna i chan ahileh a nuam chi hi in ka he pua. Ziak ah chun ka la aw ta mai a. Ziak ah chun lawi upate chung inle local committee-te, upate leh secretary pa chung inle Pathian min in a chung kipakthu ka vak gen masa hi. Sunday school hi i sut zawm lo na a sawt ta vei vei a, ni bik kha a kizom zat zat a um ziakin May tha khan le bangzat hem a um a, June tha khan le a um to a. Ziak a chun zillai haw bang hile, zillai haw bang hile bangtiang kitung ai tam ti khan ka la buai a, zani khan local chairman pa chanu ka vak dot u ahileh, zillai giatna tiang ahi ti in a gen a, i local chairman pa'n le a nung a khan a hung confirm kit a. Ziak a chun kei tepte dan tawh kituak in ka he, zillai giatna tiang kha i zil u, zia khan i secretary pau in le bang a hem a châng vop kha ei genpi hi in ka vak hi ngei ngei a. A ban a kha kuana a hem, 10-na a hem ti khan ka la confuse a, ahiziakin la kichian ta. Tuni hi zillai kuana ah hi zilkhawm ding i hiu a, thudang tampi gen lo in zillai kuana hi lût ding in kisingsa hi tin u. Ka la gen vet gual in Sunday school hi Pathian thutak zilna ahi ziakin, hoi tak ah Pathian thutak hi nuam tia ding ah chun Sunday school ahi lunglut ma ma ah, kide ma ma hi a kul in a poimaw hi ti hi ka la gen sek a. Eima'n i het lo le a he dangte'n, hi tak kha hi ti ei e ti hung genkhawmna khan discussion hour haw bang hile a um sek a, zia a phat ma mana hi. A he bukim leh a thiam bukim hi khawvel ah mi um dik pua, ahinla ngaidan kikum khawm, i genkhawm tak ahileh, khat in hetlo kha le khat in a hung gendok a, zia kha thil hoi ma ma hi. Zia a chung ah chun bang hem a sulangtu ding leh genlangtu ding kha a poimaw a, zillai latu hi a thiam pen ahi ziak ah mipi ma-âng a hung dingdok ahi tina khel hilo ahi ti kha le a masa'n i vak sulang nuam a. Chun zillai masa lam revision kha neukhat school ahi ziakin, school ah class gual zet in bawl kile inle Pathian thu ahi kitat him zel poimaw ahi ziakin, zillai hi tukum ah Joshua hi, Joshua lekhabu hi i digest nam ti hile khatvei vei le i kep thak kit hi, kul leh poimaw ka sa. Ziak a chun i het zing leh i het zing lo hi neukhat a la he nailote'n le bang tawh bang a hem i het dan a ti haw vel hi kidotna neukhat vak nei leu in a masa'n i zillai lût man ti ka nuam a. A masa'n thumapui lam dai a lût hi tin u, thumapui a khan, thumapui hi hoi tak ah chipchiak tak ah i bawl lo hin ka he. Thumapui a page 18-na chung kha vak en ti mu a bu chawi pen. 18-na chung khan kidona thiangtho ti in a gen a, sapau chun holy war a ti. Zia kha a mong lam khan i vak et kit leh jihad kiti khat a hung lang a. Hi chungchâng hi neukhat bichian deu dingin poimaw, kul leh poimaw ka sa. A ziak chu zia kidona thiangtho hi malai hun bep hilo in tulai le chia tha zing leh, tu leh tu context a le poimaw ma ma hi ziakin, hemin deu leu hin ti hi kul leh poimaw ka sa. Holy war kiti pen hi bang a hem i ti chun, i zillai bu'n a gen gual khan le kidona thiangtho, zia kidona thiang chu bang tawh bang a thiangtho hem i ti chun, kidona kikâl ah khan masang lai a Israelte tawh namdangte kido u khan a zo zawk zawk Pathian kha hat zaw a la ngai u, ziak a chun Pathiante pang a kidona, Pathiante mapui piakna zal a kidona hi ziak khan, a thiangtho Pathian malakna kidona kha kidona thiangtho ahi ti in a la min vaw ahi. Zia bâk a chun crusade kiti khat le a um a, zia crusade kiti hi a hung kipat dan neucha khat vak gen ing ka tin. Malai chun sakhaw thil a le sakhaw thil a gâlbawlna ding a hin sepaite a gam gikna mun kha, zia mun kha crusade a kiti. Zia chu hung chia zel in crusader a kiti, sepai pawlpi hat ma ma Christian pawl kha crusader pawl khat kha um a, ziate khan le Jerusalem kha la in hun chawm khat a la kha la op kit u. Hung chia zel in crusade kiti thumal hin bangtin a hung kitransform em i ti ahileh, tulai hin thagau lam beipi in a kiminvaw ta a, bang hem thagau lam ah phalthakna muna ding ah campaign kibawlna in a hung kimang ta. Zia lampak a hin a kimang zaw deu a chun, a nuai a jihad lam khan vak lût kit hitin, jihad kiti hi kuate'n a mang tângpi deu em ti hi vak gen leu hin, Muslim, Islamic sakhaw nuai a umte'n a mang u, amau mat dan hi bang hem i ti chun, sakhaw ziak ah kidona gâl hi declare a bawl sek uhi. Zia na dingin le amau le phatchuam ngai tei u. Zia kha bang a hem a Quran un a zilsak dan chet gual in a chia pua, a chia pêl nasa ma mau a. Mi tha zing kiti hi van gam ah lawmman muna ding dan a kizilsak ziak un a chia pêk tu, a mihing chanpiu chung ah lungsiatna leh lainatna bei kei in a gam tau a. Zia chu mi a tha tam po leh van gam ah kha a lawmman ding kibelap zing ding ah kihilna um ziak un, mi tha khawksak lona leh ngawm takna'n a la chiapiu ahi. Ziak ah chun zia jihad kiti, jihadis i tite haw bang le, ISIS te haw kha le jihadis a kiti ve tho, amau hi a gâl bawl phot phot haw hi. Boko Haram kiti haw bang kha le a huaise ma mau a, zia haw bang kha le amau kiti dan ah chun, a kiminvo dan ah chun jihadis kiti ve tho hiu. Ahiziak inla nasapen kha chu zia kha tawh kituak sek ahi puai ti kha i vak gen nuam ah. Israelte'n le zia gual ma chun Pathian thupiak in a bawl u ahiziak inla tulai hin holy war kiti hi le a chiapi diak ta pua. Zia kha a hun tep um sung di bep ah Kanaan gam Pathian in amau â ding a la teppiak kha a lo masate lak ah a lâk thiangtho theina ding ua zia kha Pathian in a teppiak ahi. Zia kha Kanaan ah umte, Pathian in a gam teppiak sung ah umte kha, a mihing bep hilo in hinna nei taphot kha ganchate hile le sukmangthai ding ah thupiak ahiu. A ziak chu bang ziak a hem? Deuteronomy bung 20, châng 18 ah khan, Lalpa Pathian hi amau Pathian, milim pathian a honau leh a biaknau dan kidap um tak, ten um tak Israel mite, zia haw kha, zia haw a kha puilut Pathian doilo gual thilbawlna, a zâkna pen pen milim hona kha, zia ding ah kha zawllut lona ding un amau kha sumangthai ding ah thupiak ahiu ti kha i vak gen dan hi'n lang. Chun i zillai nunung pen u hin a makna ma ma a, Israelte hin amau thahatna gâl van u leh a mi tam ziak ua zaw ahi pua. Jeriko kul det, sapau fortified city kiti hi, zia a kul mai mai kha le sual khuk ahi ziak inla, amau khut, samzang ti le a thahatnau le khut mal khat le panglo in, a khut zung mal khat le panglo in Pathian in a sukchenpiak a bailam tak in a zaw u. Chuti ahileh zia gual kha um zing dingin a ngai u ahi ziak inla, Ai khua khoneu cha kha mi tawmchan leh bailam cha va lâk zing ding a ginchâk lai u khan, a khut i ta mawng mawng pua, tampi a kichan nung un le a la zo diak pua a, a kap u Pathian kiang a dot phat u khan bang hem ti chun, a lak ua thil sukhel a um zing ziak khan Pathian in Ai khuate kha a chung ua khut tha dingin Pathian in a mangcha hi ti kha. Zia kisik phat u khan, a sukheltu a sukmangthai phat u khan, zia phat a khan Pathian in Ai khuate kha bailam tak a zawna pe kit hi ti i mu thei a. Zia chu ahileh kidona kiti hi zia tak ah Kanaan gam lâkna ding ah kidona ti himhim, Pathian pang ah kidona hi, mihing tam ziak leh hâp ziak a zawh ahi puai ti Ai khua Pathian le a mu thei hi. Chun Israelte mêlma himhim le tângpi in vak en le hin, masang lai ah Zion a titeu, Nephilim kitite, Anak kitite ahiu a, a lian thei ma mau a, feet chawm chunglam tiang ah kivawk dam le a um u. Og lengpa bang kha lian ma ma, a lupna, a thîk lupna bang kha le let dan kha Bible khan vak en leu chun huaisia. A thau hatna lai, hangsanna lai zaw chu Israelte niksa ti tin a vak zaw ding u loi pua inla, Israelte ma-âng khan Pathian jâl in a tawm vek u, Kanaan gam kha bit tak in a law thei. Zia chi zawm zel ah chun, tuni i zillai pakuanau a thupi, Gideon mite doha kihumbitna ti hi hi. Gideon mite dawha kihumbitna, Ai khua kidona zaw zaw ah khan Gideonte tawh kikâl hi a manaw kit tau a. Zia tak ah hin Gideon mite dawha kihumbitna ti hi i zillai thupi uh ahi ding zu in zillai pakuana lut dingin kisingsa i tin uh. Chang vawpi a masa nung sulang ing ka e. Bung 9 chang 24-na hi i zaw lam uh leh i zilkhawm ding uh hin tin, mu lo in i he tam i he zo pua em, vel bangzat hem gen hitin zia chu a tângpi tâng gual leh gen thei pan le zo mai dingin kisingsa i tin. Awle, bung 9 chang 24 ah chun, amau inle Joshua kiang in, Lalpa la Pathian in, a suak Mosi kiang ah, gam zosia hi la khut ah pia in, a gam ah chêng zosia hi le la ma-âng ah sumangthai sik sek dingin thu a pia, ti thu la suakte hin ka hiu a. Chutichun, nangmau ziak ah ka hinnau mat sua ding ka lau ziak un, zia gual hin ka la bawl ta mai uh ahi. A thu thiangtho tak i sim la tu Lalpa'n a thak tak in ei ua dingin mal ei zawlpiak ta hen la. Awle, i zillai ah lut dingin kisingsa i tin uh. A dang ah i bawl dan gual lo tak un i zillai dungzui tak in chi i tin uh tuni hin, i zillai nei gen dan dungzui in a châng a châng in a ban ban in chiasak tha chet chet i tin. Zia tak ah chun a poimawna deu i tun khâk tak leh bang hem explanation bawl zia ka hem a ngai ahileh vak gen i tin uh. A tawpna zo ngai dingin kisingsa i tiu. A masapen ah chun Israelte do ding ah lengte pungkhawm ti ahi. Bung 9 châng 1 leh châng 2 kâl hi Israelte chanchin, a Pathian un thilmak a bawlte chu Kanaan gam ah helo um talo ahi. Tichun, Jordan gâl tum lam kai a lengte chu kithutuak tak ah Israelte dokhawm dingin a pungkhawm tau ahi. Jordan gâl tum lam kai ah namte, Kanaan gam ah chêngte a ti hi. Zia tak ah hin neu khat hitin vak belap le hin, Kanaan gam lâkna dingin Israelte gam tena leh a gen dikna dingin a tena pen a kimang chu Jordan lui hi. Jordan sua lam kai lo dite le a um a, Jordan tum lam kai gual lo di le a um a. Tichun, amau hi gâl bawl chawm khat zo in Central Jordan ti in Jordan lailung ahi, a va lut uh Pathian hatna jal in. Zia lam ah chun sim lam, mal lam leh sak lam, thang lam ti haw kha a nawk kivêl a, nawkna lam lam uh kha Pathian mapuina jal in a ka duak duak hi ti hi vak he masa hitin, gam tiam gam a lâkna ding uh gâl bawlna ah a tena pen chu Jordan lui hi ti hi i vak het mai mai ding un i vak sulang hi hen la. Zia chun châng thumna hin lut i tiu. Gibeon khua Hiv mite chun Israel do sâng in kichamna siam zawk ding ti in thupukna bawl tau ahi. A ziak chu Israel Pathian chu Pathian hat leh thilmak bawl theitu ahi'n, do le le zo lo ding uh ahi chu Gibeon mite chun kichian tak in a hiu ahi. Gibeon mite hi a pil ui maw le, pil a pil ahiu. Mipil kiti chu bang hem i ti chun, a kul lo a hinna man sua a kihâmsansak kitite hi ngol hân i ti sek a. Ahinla lûtna ding ah lût ah maw, kam thiam tholna ding ah tholte hin kam thiam ga a luak ua, a hamphatpi ua, a hinnau tiang le humbit in a um sek ahi. Zia gual chun Kanaan gam sung ah chêngte, namdangte hin khatcha'n le do pua a, a lau pua hileh, a leng chanpi uh a dangte kha nasa tak in pali, panga, paguk, pasagi kipak ben la thak khat in beipi kibawl inla kidokhawm inla, kizo ngei ding i ti ngaidan khat a nei ziak un a la bawlkhial zing u. Hitobang ah chu bawl un le lawtinna hi a nei dik puai. A ziak chu bang hem ti chun Pathian kha, sepaite Pathian hi gâl dona ding ah zotu kha ahi zing ziakin ama panpi lamte kha zo thei ding kuama um mawng mawng lo ahi ti thuguk kha amau'n he pua a, Gibeon mite'n bang tawhbang a hat leh hângte, thupite le Israelte ma-âng ah a puk gual un ei le puk ngei ding ihi ziakin, zia sâng ah chun kam thiam, dawha pan i tin kam thiam in thol i tin a nuai un va kitut le hin i hinna ding ahi kha le ti in, zia tawhbang drama chu a bawl lo. Ahileh, tuni hin i vak gen nop chu bang hem ti leh, Gibeon mite kiti hi a masan vak hil chian le hin, Gibeon mite kiti a, a dan tak ah chun Hiv mite ti ding dawl tak ahi. A ziak chu Gibeon khua mite kha palai a hung ziak un Gibeon mite kha kiti den den ahi. Gibeon khawpi bangza ta hem a um a, Kanaan gam ah hin, zia chu bang hem ti leh Gibeon khua ahi. Zia chun Kephira khua ahi, Beeroth khua ahi, Kiriath-jearim kiti khua palite hi khawpi lian tak tak mai, a khawpi ah a leng le um chiatte hi ahinla, Hiv mite zosia palai dingin Gibeon mite hi Israelte kiang ah sawl a um ziak un Gibeon mite hi kiti den ahi. Ti in amau hi a hina tak ah chun Hiv mite, Kanaan gam a lo lote kha hiu ti kha vak gen i tin, question neu khat vak bawl i ti ve. Hetna improvena dingin, knowledge improve vak bawl mai ti dingin kisa i tin u. Thil confuse ma ma khat a um a, Gibeon kiti leh Gideon kiti hi bang tawhbang hem a i gen chian piak dingin a laiten ah a middle row te hi kua ti um chuam lo in a he he nei vak gen piak ti mu. Gibeon leh Gideon a difference hi a kikhiakna maw, a kibatlona. Numei lam a ten um lo maw? Ahileh, pasal lam, upa lamte, zia lam kaite hi, upate'n ei gen chu ti thei ding uh aw. Gibeon leh Gideon, Gibeon kha Hiv mite khua khat hi a, Gideon ti pha le chu Gideon kha Israelte puitu kha hi. Kipak um e. A kichian ma ma a. Gibeon kha nam khat ahi, khawmin khat ahi, nam khat, Hiv mite khawpi khat Gibeon khua kiti kha hi. Ahinla, Gideon kiti hi ahile, Vaihawmtute bung gukna kha en leu chun, vaihawmtute, Israelte'n leng a nei mau a vaihawmtute lak ah pakhat, Gideon leh Barak chemsau kiti sek kha maw. Zia kha hi a lim in Israelte'n a ngaisak pua ahi ziakin, pasal hât leh hangsan ahi ziakin, zawna ding ah, gâl zawna ding ah amau kha poimaw ahi ziakin, exile na mun lam ah, nawmang umna mun lam ah khan upate'n a va zawl kit u, puitu ding ah va bang khat phat u khan gâl zawna chang ahi. Zia thusim kha le tampi a um a. Jephtha thu ka vak gen kha lai zang a, zia chu i pua, sorry. Ngai thiam i tin, Jephtha hilo in Gideon kha Israelte vaihawmtute lak ah pakhat ahi ti kha i vak gen hi hen la. Phachuam ngai la lo lut a vak gen khial vak ti haw vel hi a um kha, noma le haw kha um tak in le, a la lemtuak dingin i vak kichial u hi hen la. Slip of the tongue ti gual deu dan un maw, i vak ngaimil kha hi. Chun, Gideon mite hin, Hiv mite hin a hinnau bitna dingin, drama, a thu zik a thaw kawmte hilo in, real life drama hi a thaw a, a lawting ma mau ti i mu thei u. Israelte le a khut uh kikân in a chung uh khut tha thei tawp tawp in a bawl ui ti kha i he. A zik chu bang hem i ti chun, amau hin mun gam lapi umdan a kigen in, amau lak leh Kanaan gam sung, zia kha Israelte Pathian in a piakna ding leh a luanna gam ding uh um ahiu a. Zia chu bang hem i ti chun, a luanna gam sung ding uh umte kha chu chu, hinna nei phot a mite ti bep hilo in Pathian sukmangthai in a ti tawp ahi. Zia kha he kil kei lo, Israel ma kha pang zo lo ding ahi ziak un kam thiam a thalo dawhan, amau kha kipal awksak u sukchau ahi ti kha i vak gen masak nop hi hen la. Bung 9 châng 4 pat châng 5 kikâl hin lut i tiu. Gibeon mite'n kichamna bawl guat uh chu Israelte chu ut pawkha nau ti a lau thaw ziak un dawha tamtak in thil a bawl zaw tau a, dawha tamtak ka ti, dawha thiam tak in thil a bawl zaw tau ahi. A thil bawl uh chu Israelte phatsatna, Israelte pansatna mun Gilgal ah va chia, mun gamla tak ah a um gual ah kigen ding ti ahi. Israelte'n a taksan theina ding un sabiltung van puakna ding un dip lui, uain thawl lui leh a sasa kiphaw tawh, an hing takte puan, kengtadap lui, puan se tak tak ah kithum in, vaithum keu gepgup leh ap khik khukte ngen puan a chia tau ahi. Hi tak ah hin Israelte thepna ding ah a plan, a guanggal danteu hi a kilang a, chun i vak gen nop khat chu Gilgal kiti hi i mu maw. Hi tak ah hin Gilgal kiti hi Jordan lui pâm ah um ahi. Zia hi Israelte'n a base camp a mat uh, Kanaan gam zosia lâk suak mau ah zia hi a base camp uh hi. Israelte hi phung 12 ahiu a, phung 12 ahiu khan a gâldona hin a chang chang ah pang lo in a pang khawm vek ua, zia a do khawm vek ua, a zaw phat phat uh leh a gam chan ding uh kha kihawm det deu ti kha a masa'n vak he le hin, zia ding ah chun gâl a do, a zaw ua, next lesson ding ah hin le Amorte donau ah khan, base camp a va chia kâl uh khan amau kha kawlhawm khat in lal pangate kha la kisêl u, Joshuate lawite hung phat in a kai vek un a that vek ui ti mu ahi. Zia chu hileh a gâldona mun kha a zaw phat uh, a lâk phat uh leh le Gilgal kha kile kit in a kuan thak zel uh, a lâk thiang phat uh leh, a lâk thiang kei tak leh Kanaan gam kihopna hi a pan uh hi ti kha a tângpi het thei dingin vak gen inla, bung 9 châng 6 ah hin mi chuam gual ah kisiam in Joshua mai ah chun a hung tau a. Tichun Israelte tawh kicham ah thuthung siam dingin a don tau ahi. Mawle, chia tha zung zung i tiu. Zia hi a tângpi a thil hi dan uh hi. Joshua leh Israelte ginmawna nei, Joshua leh Israelte khan ginmawna nei in thudot a la bawl tau ahi. Himaleh amau chun Lalpa minthan dan leh thil bawl zosia kha het ziak un mun gamla tak ah kipat a hung ka hiu, a tiu ahi. 10-na, châng 10-na, amau chun Aigupta mun ah Lalpa thilmak bawlte leh a saltanna kipat Israel mite puidawna chu a gen uh ahi. Chuleh Jordan sua lam kai ah Amorte leng pani zawna chule a gen ui. Hi chu Number 21, châng 21 leh 35 kikâl a mu thei hi. Gibeon mite chu a upate in kichamna siam ding ah palai ah a hun sawl ahi, a tiu a. Ahi a tiu. 12, 13. Chuleh mun gamla tak ah kipat a hung ahiu ti suklatna dingin a anteu, a vanteu leh a kengtadapteu chule etsak tau ahi. 14-na, Israel upate chun a thugenteu chu a tak ahi nam ti chetna dingin a anteu chu a nêkpi tau ahi. Gibeon mite chun, Gibeon mite thugen chu a dik leh dik lo, pha tak ah a khual chian uh hi ding ahi. Himaleh kuama'n Lalpa kipat thuhilna a dong pua hi ti tiu aw, a don pua hi ti sâng in Lalpa a don pua hi ti in gen le hin kichian zawn a. Joshua leh Israelte chun Lalpa a la dong ta pua ahi. Chutiang ah hin vak gen i tin, Israelte lak ah pat bitna doi ziak un bitna ding ah suan lam a bawl chuam chuamteu kha i vak sim tha ta. Zia tak ah pat Israelte pilvang lona chu bang hem i ti chun, amau khan a lim ah pat le Pathian puihuaina nuai ah Pathian dong ah, Pathian in a puitu le a guat piak kha bangma kim ahi di zosiau kha Pathian dong ah thil a bawl zel uh hinapi in, zia chung ah hin Pathian gapdil lam a la he pha pua a. Ziate dawha chu amau in amau pilna chet ah et dik ding a gua. Hilele thiam tak ah dawha bawlnau chu amau in a man dok zo pua a. Zia kawmkâl ah chun a thâng ah la awk khan Joshua'n amau that lo dingin a kitiam kam man chai ah, a upapite chun le la kitiam tau ahi, thâng ah awk tau a. Zia chu i vak et ahile Lalpa dong lo ah gâlbawl a khawk dan chu ahina dik tak ah chun vak he leu amau kha a ganchateu tawh sukmangthai sik sek ding ti ei Pathian thupiak ahi. Ahiziakin Pathian thupiak lo a kal a suannau leh a bawlkhialnau pakhatna hi, Israelte chun amau tawh kigamla tak a um khawpite leh namte chu kichamna a siampi thei uh ahi. Zia khua mite chu sukbei hi pua'n tin, ahinla Israel suak hi ding uh ahi. Himaleh Lalpa'n a law ding uh a piakna gam ah chêng mite chu kichamna a siam thei lo ding uh ahi. Zia gam sung ah um zosia chun tha chimit ding a, zia gam sung ah um zosia chu tha chimit ding a thupiak ahiu. Deuteronomy bung 20, châng 11 apat 18 kikâl in a gen a, 11 in bangtin a gen em i ti chun, amau kiang ah kichamna siam ding ah, kichamna doi ah amau kiang ah hung kitulut te chu kichampi a na siam ding uh ti chu suak tina hi. Chian tak in vak gen le hin, Pathian biaknau ah thingpua leh tuikhai ding tite kha a suak ua mat ding a, unna lam lam a sun tawh lawi a mat ding uh, ti ahi. Hilele, zia pen a hawkha lo kiti chu, Kanaan gam Israelte law ding ah Pathian in a la piakna, zia tak sung ah Yarmuk a la bawl khumna sung ate kha chu bang condition a le phalpiak hilo, phalpiak hilo, sukmangthai di hi mai. A ziak chu amau tawh chêngkhawm di Pathian in a doi pua. 16 khan bangtin a gen em i ti chun, hinna nei, hat nei a hinna nei khot la sukmangthai ding ti chu, gancha hilele amau kipat a nei leh lamteu zosia kha mi tilo le sukmangthai di. 17na khan Kanaan a chêngte, Amorte, Hitte, zia chun Perizte leh Jebuste kha, zia zosia kha sukmangthai ding a thupiak ahiu. Ahileh, chuti ahileh zia kha Gibeon mite hin a he kil kei lo, A to Z a het ui. Ziak a chun zia dungzui chu guanggalna a siam khan a fel pua ngei a, suakcha. Israelte hi Kanaan gam a lut ma pek ua leh Aigupta sal a pawt ua kipat a kha gâl do pan zing ahiu a. Pharaoh sepai hat tak takte khan a bel lo, gâl thum leh gâl van neilo himaleh le Pathian in a la do piak pan ahi kha, Tuipi San gei khan maw. Zia kha chia to zel in Kanaan gam a luana tiang khan le gâl zo le, gâl do leng leng in hinkhua a tawp in gam tiam gam a lu bukimna ding uh khan gâl zawna in a khâk ding ahi ti kha i vak gen nuam a. Chun, van chawnthaw zel hi tin u, 18na khan bang a ti hi ta bang a chu Pathian zangaina, Pathian i ngal ah, zia a masang lam ah, thumapui lam ah khan le chian tak in a gen a, a mihing siam chiat chiat lak ah hi ta bang a tha chimit ziang ding lainatna neilo hial ti chu ngaidan, question arise um thei tak ahi maw. Ahileh zia kha a hung gen chian a bang khat a khan le, thumapui khan le gen chian nai tak in le vel in a gen kit a. Danbu bung 20na leh 18na khan Lalpa Pathian doilo lam thilbawl, a milimteu ma-âng ah kithoina kidak um tak bawl ding ah amau kha a zaw lo a puilut khâk ding uh Pathian in a lau ziakin sukmangthai ding a ti hi. A ziak chu a kiang nai a um leh le numei leh pasal hung kilatua in tin uh Solomon chung ah khan mu thei hi maw. Solomon zi tam tak, Israelte, Israel lengte hilo, namdangte leng tam tak a nei a, zia kha Pathian a lungawilo ahi kha. Zia gual ah khan um khan a ti a, lau bêk bêk ziakin Pathian hi mi thukhel thik thu ti Pathian ahi ziakin ama zate leh ama laute â ding ah pha ma ma hi ziak a, ama doilo gual milim Pathian ah pakai sante â ding kha zangaina neilo kei ah bawlsak Pathian ahi ti a mu theina ding un, zia hi bawl a um ahi ti hi vak gen hen la. Chang 15na, Joshua leh Israel upate chun Pathian a la dong leu, Gibeon mite leh a dawha thepna chu a la mu thei ding uh ahi. Himaleh Pathian a dong pua hi. Chutichun Joshua'n kichamna thuthung a siampi in amau thatlo dingin la ti ma mipite puitute chule a kisik hâksial tau ahi. Gibeon mite dawha thiamlo chan ti hi 16 leh 17 a galkai tiu. Bang gual a Israelte'n a hetdaw u hem ti, ahi diam ti chu a kigen pua. Ahinla ni thum nung in Israelte chu Gibeon mite chu a khua kiang ua chêng leh a lak ma mau a chêng zing ahi ti a hung he tau ahi. Tichun, Israelte chu Gibeon, Kephira, Beeroth leh Kiriath-jearim khawpite chun a phun tau ahi. A kikhel nung a, sial lut nung a, sial dai kai a phatchuam lo dan maw. Khawpi pali ah chun Hiv mite kiang chun, bang a ti le thek u tin a va phul u le, phatchuam diak talo chu. Kitiam ta ngal ahi ziak un, a kitiamnau kha lâk kit thei pua. Kitiam zet ngal ah, Pathian min a kihâk sial zet ngal ah, zangai le bein that mit mit taleu Pathian lungnatnau chung u le tun kit ding, kileigut kit ding kha a lau zaw kit tau ahi. 19na hin zia thu hi gen ding ahi a, 18na hin Israel mipi palaite'n Lalpa, Israelte Pathian min a thutiam a la bawl tâk ziak un Gibeon mite chu a do ta pua ahi. Israel mipite chu puitute chung ah chun a lungawi lo in a phun sau sau tau ahi. Chang 19na, diklo tak ah Gibeon mite chun Israelte kitiamna chu a la mu ahi. Diklo tak ah Gibeon mite chun Israelte kitiamna chu a la mu ahi. Ahinla, Israel upate chu Lalpa, Israelte Pathian min a Gibeon mite that lo ding ah a la kitiam tâk ziak un, a thugen uh chu a kepbit ding uh a ngai ahi, a ti tau. Zia hi bang khat, Sam bung 15, chang 4 leh chang 5, chang 4 hin a gen a. Chu bang hem i ti chun, zia kitepnau hi bawsiat ah hi tei tei a lo um tâk dan chu, ama liamna ding tiang ah le a thutiam a ding det a, a tiamsa hi danglam kit lo mi chu, ama liamna ding tiang ah le a thutiam a ding det ah, a tiamsa hi danglam kit lo mi chu a tawpna lam ah khan, chang tawpna lam khan, kiling puai a ti ahi. Zia hi palkêk a lau, khut a thangam talo hi, ti kha i vak gen dan hi en la. Chang 20na, Pathian min a kitiamna kibawl ahi ziakin Gibeon mite chu khoikhâk da mai hitiu, i chung ua Lalpa lungnatna a hung tun lona ding, a ti tau. A mipite khan awimaw ma ma zing leu le mipi thasâng kha Joshua leh a puitu hotute, upate i ti zing sek haw kha maw. Zia kha mipi zosia'n, mipi a neu a lian, one and all khan thupukna ding leh vaihawmna ding hi a si a sian a naupang haw tiang ah kikum khawm ngailo ahi. Nam bitna ding hi en la, kochuam puina ding hi ta en la inle, kochuam sung ah gel ding leh thupukna siam dingin local committee a um a, zia gual ah chun mipi khan A to Z in va gen khel khel le ngailo ahi. Zia gual ah chun a bawlkhial tâk u le le amau, Pathian tawh amau kikâl ah puitu ding leh vaihawmtu ding ah guatte'n a bawlkhial u kha, a chillum tawh val mai u ngai ahi, a mipite kha lungawi lo neu le. Israelte chun Gibeon mite chu a that ta pua a, ahinla Israelte â dingin na a sêm tau ahi, a suak un a um tau ahi chu. Zia kigente hi tuni tiang ah Kanaan gam ah Israelte'n a la bawlkhial ziak ua Pathian in amau thiang liau a chên ding uh, milim Pathian a pakailona ding ua a la tite kha guitung talo in, ziak ah chun tuni tiang hin Israelte gam sung ah hin amau â ding ah a phelak ua ling gual in a um tau hi. Etsakna dingin vak gen le hin, Jerusalem khawpi, tu'hin amau'n a hung lua kit un, Tel Aviv hi capital in mang zing leu le, a bangtik lai le kichawn lo ding Jerusalem kiti hi Bible le le um ahi ziakin amau'n le thangai ua khawpiu Jerusalem ahi a lua kit u ahinla, zia Jerusalem khawpi leh a pumpi lua ahi pua a, a sua lam kai hem, tum lam kai hem kha, Muslim tamtakte, Arab ten le la lua a, zia i gen namte hi a lak un a la kiphudet ma mau tau a. Thil khat ahi ding u le le, ziate khan a thil hi ding u leh a thil bawl dingte kha do dal u leh amau â dingin ling a suak sek ahi, ti kha i vak gen nuam a. Chun zia Jerusalem khawpi kiti hi Gentilete ni a kichai phat leh Israelte khut ahi a leng a puklut kit ding ahi ti kha mithengte a la gen dan kha i sep ding ahi a. Awle, a ban a chia tha zel hitin, 21 leh 23na, Gibeon mite chun Israelte thep ziak un hânsia dong ahi tau in, Israelte suak hi ding uh ahi tai. Zia hitin vak gen le hin, bang chem huam ah amau kiang ah kitulut ahi ziak un, lei thau ahile la kisik ua, thak thak ah lei thau ahile le gen thei ka nei ta puai. La suak ua la ek thik ding uh a, huaisia lam in vak gen le hin, lei koi tâk ahile le ka nêl thei puai, ka hinna hukbitna ding bang cheng ka pom ahi ti. Amau kiang ah kitulut ahi gual un Israelte ti dan dan ah um ahi ta, ti kha i vak gen inlang, 22, 25 hin, Pathian in Kanaan gam chu Israelte a piak ahi dan Gibeon mite chun a het uh ahi. Tha chiam i tam lona ding un Israelte a dawha thiam tak in kichamna thuthung a siampiu ahi. Ziaziakchun, Israelte chung ah, Israelte'n a chung uh pha leh dik a sak dan dan ah bawl mai u hen a tiu ahi. Gibeon mite chu Israel Pathian hina chu a hetchian uh ahi ding ahi. A tawpna pen ding 26 a pat 27 kikâl hi. Tichun, Joshua'n Gibeon mite chu a na sep ding uh pe ta. Maw, khenthâk thei hi talo ahi chu, amau lak ah kha a phe leh vo a la pang ta ahiu chu, thumat lo ga kha a la um ma mai maw leh. Bang hem zia i zillai sung uh hi, zia tak hi bangti deu ahi daw ti gen ding nei um u e. Zia tak hi bangti he vak genkhawm ding ti khat i nei u e. A um lo leh, hian man lo kâl in hun le sawt man thim zing ta. Ahinle zo dingin kisai tin, châng vop lam a lui kit i. Khai le, midang le hung ko se pua'ng ka tin, ken hung lead ziang ing ka tin maw. Thiam leh thiam lo inle, a thei dan dan khan hung zui mai unla, mu lo het di leh baihat di ti chu gamla deu mai thei hi a ziak chu, châng hi a sau ma ma ziang a maw. I gen nal thei u le le hun tawksa hi tin maw. Joshua bung 9 châng 24, a khat khat vei a masa'n hung sim lang phot ing ka, a lei zui mau in. Joshua bung 9 châng 24. Amau le Joshua kiang in, Lalpa la Pathian in, a suak Mosi kiang ah, gam zosia hi la khut ah pia in, a gam ah chêng zosia hi le la ma-âng ah sukmangthai sik sek dingin thu a pia, ti thu la suakte hin ka hiau a. Chutichun, nangmau ziak ah ka hinnau matsua ding ka lau ziak un, zia gual hin ka la bawl ta mai uh ahi, ti ahi. Zia hi a Bible khel ka hun chawilona chu bang hem ti leh ka la compare ahileh, a punctuation, comma, semicolon leh full stop kitite haw kha a Bible gual chet chet ah kituak ziakin, zillai bu hin vak gen mai dingin, vak zil mai dingin ka hun ti ahi. Awle, Joshua bung 9 châng 24 ti a le. Amau inle Joshua kiang in, Lalpa la Pathian in a suak Mosi kiang ah, gam zosia hi la khut ah pia in, a gam ah chêng zosia hi le la ma-âng ah sukmangthai sik sek dingin thu a pia, ti thu la suakte hin ka la hiau a. Chutichun, nangmau ziak ah ka hinnau matsua ding ka lau ziak un, zia gual hin ka la bawl ta mai uh ahi. Joshua bung 9 châng 24. Ka Pau, van ah um, la min za in um hen, la gam hung tung hen, la doi gual van a min a hi gual un, lei a min le hiu hen. Nisin ka nêkkhop uh a nei pia'n, ka chung ua thil hikhialte ka ngaidam sek gual un, nang le ka thil hikhialteu ei ngaidam in, thepna'n ei puilut kin la, gitlo lak ah ei hukdok zaw'n. Gamte, thilhitheinate, lopinate kumkhua'n nanga ahi. Amen.